Duilla de asé leadership dekkóm, mane duilla de asé leader dekkóm. Uggúa óilde asé gónsong, mane gónsong goróya híba, ar uggúa óilde gónsong. Assalamu alaikum, ken asó mor beén? Alhamdulillah, mui bála asóm. E video specially uitaralla zetará naki añárar bútore kissú báfi faróde manúic ókkol uçór. E video specially hítaralla. E video banabar somot de añí de asé bicí research goríyaré, monzokká de asé noó, monzokká goríyaré hoiyúm de héçe bútore noó. Bicí research gorí baade de asé e video de asé create gorí de añí. Añár first hotá óilde añáre de asé dinna añár bafe de asé sual goijjíl de, ó fut, leader hokisín dekkós? Mane gónzong añárar bútore de asé 10 zoinna, 30 zoinna, fañs zoinna, tin zoinna uggúa gónzong nógoríya, añára eskulor mazé gorí aiccí falla. Añárar báin de gorí aiccí falla, onorá yó eskulor mazé gónzong gíri gorí aiccé falla, leader gorí. Onorá hondhikka gorí gorí aiccé hoó zani. Kintu mui de asé duilla de asé leadership dekkóm, mane duilla de asé leader dekkóm. Uggúa óilde asé gónsong, mane gónsong goróya híba, ar uggúa óilde gónsong. Uggúa óilde góngoré song goré, ar uggúa óilde gónsong gíri goré. Duilla de asé gónsong dekkóm mui, mane duilla leadership. Uggúa de asé nizoré song goríbolla de asé leaderi goré, ar hudúne de asé manúicoré basaibólla buli hoiyaré, manúicoré modot goríbolla buli hoiyaré de asé leaderi goré. Nozanom one hondhikka leader dekkó. Ekónor situation ammáde, in this situation, onorá hondhikka dekkó hoó zani. Mui mane a lot of leader in my community, a lot of leader in my community. Becá bicí añárar koumor bútore leader ókkol dekóm de mui, beggún de asé gónzong noó, gónsong ókkol. Onoráttu áñcani ailé yó de asé e video bicí, mane ziín naki añárar youth ókkol uçédde asé, gura báin ókkol, zetará naki buzí fare de asé, hítaralla de asé becá bicí zurulot óibo falla. Onoráttu yó zudi leader bointo mone hoódde tákile, gónzong bonibolla kucíc goró, gónsong noó. Góngoré song goríbolla leader gíri gorá noforibó. Tuáñr gónsongor zoriya hodúggur manúic de asé góng fíya ói zaibói, tuñí zano ná? Tó mui yó de asé ziddúr leader dekkóm, duilla dekkóm mui leader, ínte abar homor uggúa óilde gónzong gíri goróya, ar uggúa óilde gónsong goróya, mane gónsong goróya. Onorá hokisín dekkó hoó zani, ar onorá hodhilla leader dekkó. Just I need your comment in my video, in my comment box. Añára de asé cúde leader boniyum, fañs zoinna, 10 zoinna leader boniyum, I will be a leader, añí fonná foriyum, añí leader boniyum. Agottú leader buzá foribó tuáñttu. Tuñí zudi leader hoóde yían zudi nobuzíyaré uggúa manúicoré leader banoódde tákile, tuñí duk faiba. Duicce tuñí yó zudi uggúa leader bonoódde tákile yían ammádiye tuñí duk faiba. Tuáñttu agottú buzá foribó de, eggúa leader banaibár somot de, e manúic ibá ki gónzong bonibó de héddur, naki manúic ibá gónsong goríbou de héddur? Gónsong goróya eggúa, gónzong goróya eggúa saiyó, abar homor mui. Tuñí yó zudi eggúa gónsong goróya ódde tákile, tuñí eggúa leader banaitó sór, banaitó sór de ibá zudi gónsong goróya ódde tákile, hítara de asé gónzongor zaga matti agoró, kintu zuicce gónsong goróya ódde tákile, góngoré song goróya ódde tákile, tuñí hítattu song gorí táko. Tuñí hítattu song gorí táko. Tuñí de asé ítare gónzong gíri zaga made búa gorá nodiyó. Mui yían hoitó somot de, onoráre yían notice gorá ditó somot de, zetará niki onorá hodún fañs zoinna, 10 zoinna Ruáingar bútore leader dekór, hítara ki gónsong goróya naki gónzong gíri goróya? Zuicce ítara gónsong goróya ódde tákile, tuñí nize zudi ítarattu song gorí táki faródde tákile, that's your safety. Yían tuáñlla bóli de asé ekkán hefazot bonibó. Zuicce gónsong goróyar fisali zudi tuñí leader báfiyaré duñrodde tákile, yían ekkán tuáñr life ma tuñí boro mistake goijjé manobó. Mor báiyain, matáre clear goró, duniyai duniyar dhíkka nái. Duniyai duniyar dhíkka nái, tuáñr báfa de asé, aijja unduror báfa hín nodiyó. Gañtor mure boói boóiyaré. Gañtor mure boói boóiyaré, duanor cíçe boói boóiyaré de asé. Tuáñr ziyán niki valuable time asé, tuáñr valuable thinking asé, yían gañtor mure báfibolla diyé dé noó Allaye. Tuáñr thinking fresh goró. Tuáñr thinking ore bodolibá, tuáñr family bodolibó, tuáñr community bodolibó, tuáñr faijja manúic bodolibó de. Tuáñr sinta zudi no bodole de tákile, nizorgá nize yó bodoli no faribá, manúicoré yó bodolibolla duk zaibói. Tuáñr sinta clear goró, e video saiyaré, ki buijjó dén de asé comment box ma zanaiba. Ar ei video ar hámaka, I request you, hámaka share diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.